Hallo aula, woo jeit et? Ekj sie Utje Verheer un wie sent bie Wäakj 14, Bibelvarzen studieren. Von 50 Doag Ahimoon seien un Motorspräakjen Oppgow. Woo jeit de Oppgow fa junt aula? Soo ekj aul jesajcht, un dan woa ekj froagen, wan jie wellen en de Grupp, ooda bie mie aunroopen. Soo, Bibelvarzen jejäft fa dise Wäakj wieren 1. Korinta 13, Varsch 4 un 5. De Leew es jeduldich un frintlich. De Leew jewoat nich, de Leew pucht sikj nich, see puft sikj nich opp, see vehelt sikj nich onaunstendich, see sieekjt nich daut Ieejne, see lat sikj nich vebettren, see räakjent daut Beese nich too. Soo, doa sent mea Varzen jejäft fa dise Varsch, soo ekj woa dee nich aula äwaläsen, wiels daut sent too väl, dan woat dit Video bloos too lang. Oba ekj woa mea von dee äwaläsen. Hopentlich es junt daut aula een grooten Säajen. Un soo aus ekj dee hia doo äwaläsen, soo aus ekj junt de Bibelvarzen doa metjäw, ekj hop, jie kjennen daut uk seenen, woo ekj daut doo, daut fa wesse Varzen sent mea Bibelvarzen jejäft, waut daut von daut selwje räden, un daut daut bäta utlajen, waut daut meent. Ekj hop, daut halpt junt uk toom lieren, daut wan jie selfst june ieejne Tiet waut aundret wudden wellen studieren en de Bibel, daut jie daut kjennen soo staut. Soo foaken, de Bibel haft doa hinja kunt Tekjst, waut dan de, nich aule Bibeln haft daut doabie, oba een Deel haft daut doa hinjabie, kaun eena sikj daut nu seenen, von woone Varzen dan wudden von daut selwje haundlen. Soo, un daut deit daut halpen, daut eena daut bäta vestonen kaun, waut daut meent, daut soo Gott daut haft en sien Wort doa hinja, daut es een bät aus een dictionary, een Nenjebuat en sien Wort. Daut es bloos wundascheen. Soo, de ieeschte Bibelvarsch jejäft es Spricha 10, Varsch 12. Jäajenaun sennen brinjt Strieden, oba Leew bedakjt de Sind. Soo, dit es fa dän Strof, de Leew es jeduldich. Näakjstens es 2. Korinta 6, Varsch 6. En Reinheit, en Erkjantnis, en Langmoot, en Leeftolichkjeit, em Heiljen Jeist, en aunjeheilichte Leew. Un näakjste es Galata 5, Varsch 22. Oba de Frucht vom Jeist es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Leeftolichkjeit, Gootjesonnenheit, Gloowen, Saunftmoot un Selfstbeharschunk. Un dan Efeesa 4, Varsch 2. Met aule Deemoot un Saunftmoot, met Jeduld, vedroagt eena dän aundren en de Leew. Un de näakjste Varsch es Kolossa 1, Varsch 11. Jestoakjt to sennen met aule Krauft no de Macht von siene Harlichkjeit, to aulem Aunhoolen en Jeduld met Fräden. Un dan Kolossa 3, Varsch 12. Trakjt nu aun aus Gott siene Uterwälde, Heilje un Jeleewde, met feelende Erboarmunk, Frintlichkjeit, Deemoot, Saunftmoot un Jeduld. Un näakjstens es 2. Timotäus 2, Varsch 25. En Saunftmoot de Jäajenaunsche to strofen, auf nich veleicht Gott an mucht Buße jäwen, de Woarheit to erkjanen. Soo, dit rät aula von de Varsch von dän ieeschten Strof von 1. Korinta 13, Varsch 4, de Leew es jeduldich un frintlich. Ekj jleew, dise Bibelvarsch, un daut saul halpen erkjlären, waut meent daut Leew un jeduldich sennen. Ekj jleew, doa es bloos nich väl waut ekj doa kaun utlajen, mau sajen waut daut meent, un daut sajcht daut soo kloa waut daut aula meent. Es daut nich scheen? Woo sea jeduldich Gott es met eenem. Un woo hee hia en Varsch 25, en Saunftmoot en Jäajenaunsche to strofen, auf nich veleicht Gott an mucht Buße jäwen, de Woarheit to erkjanen. You know, daut es nich opp to ons aundre Menschen strofen. You know, veleicht Gott woat an uk noch de Buße jäwen, ooda see woaren uk bat doa komen, wua see jleewen, oba Gott deit an Buße jäwen, de wiest an Jnod. Oba veleicht doonen see uk dan uk noch Buße, de Woarheit to erkjanen, daut see uk bat de Woarheit komen, aundre Menschen. Soo, fa ons sien, onse Oabeit aus Menschen es bloos daut soo to streien. Un de aundra, dee west daut, un Gott moakt daut wausen. Daut es nich onse Oabeit, wan wie daut soo seenen, oh, jana, dee läft soo een ruchtlooset Läwen, ooda dee soo aundasch läwen, aus hee sajcht, hee es een Christ, oba läft gaunz jäajen waut, waut een Christ saul läwen. Well, eenem siene Oabeit es dan nich dee proowen to moaken, daut see woaren soo läwen aus een Christ deit. Eenem siene Oabeit es dee, de Woarheit to sajen. Un dan daut to streien. Woarheit räden. Aus daut wee deit ooda nich, oba Woarheit räden. Un Gott, Gott deit daut soo moaken wausen. Un dan näakjsten es tweede Timotäus 3, Varsch 10. Du oba best miene Lia dicht nojegonen, mien Läwenswajch, mien Schwak, mien Gloowen, miene Langmoot, miene Leew, miene Jeduld. Soo, dit rät hia von, aule Schreft es jejäft derch Gott. Un dan Varsch 11: Miene Vefoljungen, miene Lieden, woone mie to Deel jeworden sent en Antiochien, en Ikonien, en Listra, woone Vefoljungen ekj doa uthoolt, un ut aules haft de Har mie jerat. Soo hia deit Paulus von räden, woo ut aul daut, waut hee es derchjegonen, Gott haft am derch aules jerat. Wie gonen eenjemol derch schwoare Tieden, ooda wie haben daut schwoa met waut. Un eena vejat eenjemol von daut Gott deit de schwoare Tieden nich von eenem aufhoolen, oba hee halpt ons derch rein aul de schwoare Tieden. Miene Mama haud emma eene Sajunk. Wan see derch schwoare Tieden wia jegonen, wan see haud dan fa een bät jedocht, see wist nich, waut aules sull woaren, oba see wist, daut wan see sikj wudd aun Jesus hoolen, daut daut aules wudd to Enj sennen, daut wudd opp een Läwen sennen. Un soo lang aus see sikj bloos wudd aun Jesus hoolen, wudd aules okay sennen. Un doa denkj ekj väl aun. Wan eena met waut aundret eenjemol schwoa haft, ooda eenem es daut wichtich, un dan lota denkjt eena trigj, oh, es nich gaunz soo wichtich jewast aus waut eena docht. Ooda eena jeit derch eene sea schwoare Tiet von irjentwaut, waut emma daut mucht sennen. Un dan soo denkjt, bloos aun Jesus hoolen, dan woat daut aula wieet sennen. Un daut stemt. Daut stemt soo, dan woat daut aula okay sennen. Un dan näakjstens es tweede Timotäus 4, Varsch 2. Prädj daut Wuat, hool aun to rajchte Tiet ooda to de Ontiet, äwazeij, driew, ermon met aule Jeduld un Lia. Soo, dit es wua Paulus to Timotäus sajen deed, hee sull derch aule Tiet prädjen. Un hee sull ermon met aule Jeduld un Lia. Hee sull Menschen ermon met aule Jeduld un Lia, derch aule Tieden. Nu, wie aus Frues doonen nich prädjen to aundre Menschen, daut es nich onse Oabeit. Wie haben eene aundre Oppgow, waut Gott ons jejäft haft aus Frues. Oba wie kjennen eena dän aundren Moot toospräakjen. Wie kjennen dee een Wuat metdeelen. Wie kjennen to onse Frind sajen, hey, kjanst du Jesus? Weetst du, daut hee fa die jestorwen es? Weetst du, daut krakjt nu, woo väl Fäla eena jemoakt haft, Gott haft Jnod fa eenem, hee leeft eenem rajcht aun. Un soo daut eena kaun een Deel Moot toospräakjen to aundre Menschen un Gott jehuarsom sennen, sien Wuat. Wie haben eene aundre Roll to spälen, aus ekj aul jesajcht hab, aus Frues. Un dee Roll es krakjt soo wichtich un krakjt soo needich, aus Menschen sennen. Wan wie daut nu gonen, nu sträwen, un Gott jehuarsom sennen, un waut Gott sajcht, waut de Frues sellen doonen. Wie, soo aus noch mol sajen, opp ons ieejnet Papia bliewen. Aus wan Kjinja dan wudden enne School sajen, nu een aundret teakjen wellen, best nu seenen, waut de aundra deit, dan saj ekj eena noch mol to dee, doo opp dien ieejnet Papia bliewen. Un een bät es daut met ons Frues uk. Wan wie opp ons ieejnet Papia bliewen, wan wie opp onse ieejne Sied bliewen, opp ons, waut ons es. Jakobus 3, Varsch 17. De Weisheit oba von bowen es ieeschtens rein, dan frädlich, jelent, lat sikj sajen, voll Barmhoatichkjeit un goode Frucht, onprakjtisch un onjeheichelt. Onparteisch un onjeheichelt. Un dan näakjstens es ieeschte Petrus 4, Varsch 8. Ver aules oba hab unjarenaunda aunhoolende Leew, wiels de Leew bedakjt de Menj von Sinden. Soo, noch mea Varschen, wua et uk von räden deit, von Leew es frintlich un jeduldich. Soo, näakjstens es Spricha 19, Varsch 22. Waut eena von eenen Mensch velangt, es truehoatje Leew. Een oama Frint es bäta aus een Lieja. Spricha 31, Varsch 20. See moakt äare Henj opp un jeft de Oame. See strakjt äare Henj no dee, dee Help fält. Best du eene Fru, waut die halpen deist? Du diene Henj utstrakjen no de Oame? Spricha 31, Varsch 26. See moakt äa Mul weislich op un kaun truhoatich un leeftolich belieren. Wan du vetalen deist, deist du dien Mul weislich opmoaken? Hast du Weisheit, woo du räden deist? Hast du Vestentnis en Dinja? Wan nich hast, aus Gott foaken sajen deit, wäm Weisheit fält, bäden om Weisheit, Gott om froagen om Weisheit. Wie sajen to onse Kjinja nochmol, wan dee waut derchgonen, un daut lota es ei worden, un dee waut Halp jefält. Na, wuarom sädst mie nich? Ooda wäm, waut sädst mie daut nich? Ekj wudd die han jeholpen. Ekj jleew, daut es daut, jo, Gott haft eenjemol met ons. Hee sajcht, wie han nich, wäajen wie froagen nich. Gott es een leeftolja Voda. Ekj jleew, fa ons denkjt hee aun ons. Wuarom fruachst mie nich? Wuarom deist nich mie froagen, waut die fälen deit? Un dan näakjstens es Lukas 6, Varsch 35 bat 36. Oba leeft june Fiend, doot Goodet un lieet, onen daut jie waut doafäa hopen, dan woat jun Loon groot sennen, un jie woaren Kjinja vom Hechsten sennen. Wiels hee es goot to de ondankboare un beese. Gott es goot to dee, waut doa ondankboa sent un beese. Dee haft de Jnod, waut see aula han. Daut räajent äwa de Goode uk äwa de Beese. Un dan es doa noch de Radungsjnod. Un dan es doa noch eene Jnod. Doa sent dree, hab ekj mol jedocht, doa sent dree veschiedne Jnoden, woo de Schreft von räden deit. Daut Goode, de Jnod, waut äwa aule kjemt, de Beese uk de Goode kjrieen Räajen, Sonneschien, aules. Un dan es doa de Radungsjnod. De Jnod, wan see aun Jesus jleewen, sikj hanjäwen to am un wada jebuaren woaren, daut es de Radungsjnod. Un dan es doa noch eene sea special, weet nich, woo ekj daut mott sajen, opp Dietsch daut Wuat special, oba wieetvoll, sea wieetvolle Jnod, waut Gott haft un helt bloos fa een poa Lied. Een poa Lied, waut doa befriet sent un waut aule beid de Radungsjnod aul han un proowen aule beid äa bastet Gott to jehuarsom sennen, äa Läwen toop aus Ehemaun un Ehefru. De Bibel nant daut de Jnod vom Läwen. Daut äa gaunze Läwen es scheena un es gaunz voll Jnod. Sent soone poa Lied, waut kjennen soo stolt utläwen. De Jnod hia opp dise Welt. Dee han een sea goodet, scheenet Läwen. Daut es nich, daut dee nich schwoare Tieden derchgonen. Wie wonen opp eene fälahauftje Welt, eene beese Welt, wua daut Schlajchtet passieet. Un doa es een Deel Trubbels, waut een Mensch derchgonen doonen hia opp dise Welt. Oba dee han een Läwen von Jnod. De, wua eena opp seenen kaun, dee han eene Scheenheit, dee han een scheen Gonen un dee läwen en de Woarheit un Jerajchtichkjeit. Un dan Varsch 36 en Lukas 6 es: Doawäajen siet boamhoatich, jrod soo aus jun Voda boamhoatich es. Soo, ons Voda em Himmel es sea boamhoatich to ons. De näakjste es Efeesa 4, Varsch 32. Oba siet unjarenaunda frintlich, metliedend, vejäft eenaunda, jrod soo aus uk Gott junt en Christus vejäft haft. 1. Petrus 3, Varsch 8. Endlich siet aula eensennich, metliedend, Breeda leewend, erboarmend un heeflich. Endlich. Soo, waut endlich? Daut de säwen Varschen doa ver oppläsen, doa sajcht daut een bät, doa rät daut von Frues un Mana un dan lieden om Jerajchtichkjeits haulwen. June, opp dise Welt, wie woaren lieden. Aus derch Krankheiten, derch Weedoag, waut aundre eenem aundoonen, derch waut emma eena fa schwoare Tieden jeit, oba een wist daut eena woat lieden en dise Welt. Soo, wan wie lieden, wan wie lieden, mau, un wan wie wälen fa waut wie lieden doonen, wan wie fa Jerajchtichkjeit haulwen. Nich Beeset trigjtolen met Beeset ooda Schwellwuat met Schwellwuat ooda doajäajen säajen, un weet daut jie sent to dit beroopen, daut jie muchten dän Säajen oawen. Wiels wäa daut Läwen leeft un goode Doag seenen well, däm lot siene Tung hoolen von Beeset un siene Leppen, daut dee nich Lost räden. Lot am wajchdreien von Beeset un Goodet doonen. Lot am Fräd sieekjen un dän nojoagen. You know, aul dit goode Dinja doonen, nich Schlajchtet räden. You know, mank dietsche Menschen, weetst, dee haben äa Läwen lang, ea waut see dan wudden sajen, een feinet, schmocket Läwen jeläft. Daut deit nich jenuach, om nom Himmel komen. Daut es needich, daut eena daut lieet un daut halpt een Deel, wan eena haft aul daut Goode jelieet, ea eena es to Bekjierunk jekomen, to Jesus jekomen, daut een Mensch nich woat met soo väl strugglen, no däm waut hee es wada jebuaren worden. Oba daut brinjt am nich nom Himmel, aul daut Goode doonen, waut eena deit. Doa es bloos eene Däa nom Himmel, un dee Däa es Jesus Christus. Johanes 3, Varsch 7 sajcht: Woarlich, ekj saj die, du motst wada jebuaren woaren. Tweede Petrus 1, Varsch 7. Un bie de Jettlichkjeit de Brooda Leew, un bie de Brooda Leew de auljemeene Leew, wiels wan dise Dinja en junt sent un toonämen, moaken dee junt, daut jie nich ful ooda onfruchtboa sent en de Erkjantnis von onsen Harn Jesus Christus. Soo dit aula met Deel nämen un toonämen, sajcht daut, un toonämen, moaken dee junt, daut jie nich ful ooda onfruchtboa sent. Un daut näakjste es ieeschte Johanes 3, Varsch 16 bat 18. Doaraun hab wie de Leew erkjant, daut hee fa ons sien Läwen hanjejäft haft, uk wie sent schuldich fa de Breeda daut Läwen han to jäwen. Wäa oba de Jieda von dise Welt haft un sitt sienem Brooda Bedarfnis haben un schlitt sien Hoat too fa am, woo blift Gott siene Leew en am? Wan hee, daut hee sajcht, wäa oba de Jieda von dise Welt haft un sitt sienem Brooda Bedarfnis. Soo, du sittst eenen Brooda, eene Sesta. Du sittst wäm, een aundra Mensch. Daut sajcht, du sittst een aundra Mensch, dän fält waut. Un schlitst dien Hoat too fa dee. Woo blift Gott siene Leew dan en ons? Miene Kjinjakjes. Johanes deed emma met de Leew siene Breew schriewen. Hee haud sikj emma soo leeftolich, woo hee daut schreef. Miene Kjinjakjes, sajcht hee. Miene Kjinja, wudd eena veleicht sajen, oba miene Kjinjakjes, lot ons nich met Wieed leewen, uk nich met de Tung, oba em Woakj un enne Woarheit. Nu well ekj die froagen, Fru, woo deist du leewen? Deist du bloos met ladje Wieed? Ooda bloos waut emma du met de Tung, waut du sajen deist, met ladje Wieed, oba daut meent nich väl. Oba em Woakj un enne Woarheit. Ooda em Woakj un enne Woarheit. Ekj wudd die sajen, to doonen, doo werkjlich leewen met em Woakj un enne Woarheit. Nich bloos fa aundre Menschen, woo du die sajen. Wan du woascht fa de Kjoakj irjentwaut doonen, irjentwaut backen. Du Äten moaken fa dee, waut emma. Oba doa, woo daut werkjlich talt. Tus en dien Hus, woo Gott daut sitt, dien Maun, diene Kjinja. Tus, woo eena sikj daut maklich feelen deit. Woo es eena doa? Daut es, woo daut werkjlich talen deit, wäa eena es. Doa bewiest eena daut, waut opp irjent Wieet haft en eenem sien Hoat. Sent daut eenem siene Famielje? Es daut eenem sien Maun, eenem siene Kjinja? Ooda es daut bloos daut Hus mott emma rein sennen, oba krakjt nu, woo soo een Deel aun de Kjinja es? Daut es trurich, oba daut woat too väl. Een rein Hus han es sea needich. Een gooda Hushoola sennen. Daut es sea needich, daut to doonen. Oba what about de kjliene Seelen? De Kjinjakjes, waut doa en daut Hus oppwaussen. Blitzblank daut Hus, oba kjeene Leew. Sent de Kjinja, veleicht best du soon Kjint, waut von soon Hus kjemt, von soon Heim. Daut wie emma aule 100 Prozent krakjt besorcht, oba du trubbelst nich sea met, du kaust dien Hus nich soo rein hoolen, aus waut du jelieet best von daut Hus. Oba äwent, doa wie kjeene Leew en daut Hus, wua du oppwaussen deetst. Un daut deed dien Hoat un diene Seel bloos grulich wee. Spieed sikj fa un soo, diene Seel dee road un du wist nich wuarom. Veleicht es daut, wiels du hast nich Leew jekjräajen, soo aus die daut fälen deed. Gott haft ons Menschen jemoakt, daut ons, wie motten Leew han un uk Leew aundre wiesen. Gott es een Maun von Famielje. Hee well eene Famielje toom leewen. Un hee moakt de Famielje hia reed. Un jan Dach woat hee ons roopen, gaunz ieescht woat doa een Kjastfast sennen. Oh, daut, I'm sure, ekj weet nich, daut woat gaunz baste, scheenste Kjastfast sennen, waut et jemols haft jejäft. Oba hee moakt ons hia reed, werkjlich lieren to leewen, even wan eena uk kjeene Leew, ooda sea weinich Leew jekjräajen haft aus Kjintheit. Lot daut Enj moaken met die. Lot daut Enj moaken met die, woat nich Leew wiedajäwen, gaunz met die. Brinj dien Hoat un diene Seel, waut soo roat un soo wee deit, hia emma, brinj daut no Gott. Hee haft soone Leew fa die un hee woat daut aula heelen. Un hee woat die halpen un hee woat die lieren. Un hee woat die wiesen, daut brukt nich wieda, daut brukst du nich no de näakjste Generation metjäwen, dee leewloose Hus. Du kaust nich aundasch mea. Krakjt nu, wan dien Hus uk nich emma 100 Prozent blitzblank es. Een Hus, wua see benen wonen, wua see benen läwen, daut sitt nich straum, emma utjestraumt, soo aus wan et wudd reed sennen fa een showroom home, ooda woo see daut dan sajen. Waut toom aundre wiesen un schmock loten. Daut es to seenen, doa wonen de Menschen benen, dee läwen doa benen. Dee moaken Äten un dee doonen näjen, daut es nich emma aula 100 Prozent besorcht. Waut emma see doonen, daut es to seenen. Un daut es okay. Yes, daut jeit aula fresch, rent mea aun besorjen, oba daut es nich daut eensje wichtichste un needichste Dinkj, waut et jeft fa eene Fru to doonen. Waut es daut, waut Gott opp dien Hoat enjelajcht haft, waut die scheen jeit? Ooda waut die sea interessieet? Gott haft ons aula Gowen jejäft. Wesse Menschen vestonen sea fein to näjen. Wesse vestonen sea fein to backen, Äten to moaken. Un wesse, dee es daut bloos aun besorjen. Dee jeit soo sea scheen. Daut es aules needich. Daut es nich daut eene, eent daut es needicha aus daut aundre. Un wesse, dee sent goot met Foawen. Un wesse, dee sent sea goot met schriewen. Leeda schriewen, waut Gott ieren doonen, Gott lowen un priesen doonen. Daut es aula needich. Sea väl Menschen, dee sent aun een Dinkj sea goot. Un dan komen dee bat dän Punkt, denkjen see, dit eene Dinkj, wua see soo sea goot aun sent, daut es daut eensje needichste Dinkj. Un wan eene aundre Fru nich soo sea opp daut äwen deit, oba opp waut aundret, waut uk needich es, daut es dan nich soone feine Fru. Gott deit nich soo stoakj aun waut wie fein vestonen un waut wie nich vestonen un waut ons Wieet es. Ons Wieet kjemt nich von, ons Wieet kjemt von Jesus Christus. Ons Wieet es enn Jesus Christus. Soo, wan see die proowen dol to ranen, die moaken feelen, daut waut du deist, es nich soo needich, es daut, bekjikj daut. Eenjemol, you know, stemt daut, dan well eena daut bloos nich aunnämen, un es eena selfst een bät to ieejenkoppich. Mau eena sikj selfst uk lieren loten, doamet lieren loten. Oba eenjemol, eena vesteit waut aundret sea fein un es de Aufgonst, dan weet eena doawäajen irjentwaut. Oba nich die loten dol ranen. Proow daut. Proow daut, waut et es. Jäajen de Schreft, jäajen waut Gott sajcht. Un dan go wieda un forwards enn dien Läwen. Soo, näakjstens woa wie dan nu de näakjste Bibelvarsch läsen. Doa sent doa mea Bibelvarschen, dee ekj sajen, daut ekj woa dee nich aula äwaläsen. Oba ekj woa dee aula metdeelen. Soo, wan emma jie Tiet han, ekj hop, jie doonen dee selfst äwaläsen. Ekj hop, jie doonen selfst Bibel studieren, soo jie Tiet han. Wan emma daut es, zemorjes, tiedich, ea de Kjinja opp sent, ooda Nomeddach, wan see Meddachschlop hoolen, de kjliene Kjinja hast, ooda zeowes. Waut emma daut es, wua du diene Tiet hast, wua du deist Bibel lieren, läsen un lieren un horchen un nu. Daut es needich, daut du met dien Voda Tiet nämen deist fa am. Hee jlikjt die sea, hee leeft die soo sea. Dien Voda schekjt, de himlische Voda schekjt sienen eensjebuarnen Sän, Jesus Christus, fa die, fa diene Sinden aula to betolen un die gaunz rein to wauschen un die wiesen, waut hee hia fa die haft un daut Läwen hia enn dise Ieed. Woo hee well han, woo du aus Veaumta hia wonen un läwen. Waut eene Harlichkjeit. Soo, näakjste es Ieeschte Korinta 3, nä, 13, Varsch 5 es waut de aundre Bibelvarsch wia. Soo, see, daut Wuat Leew es sea väl jenant, es, wan daut woat von eene Fru räden. Soo, see, daut meent de Leew. Soo, see vehelt sikj nich onaunstendich, see sieekjt nich daut Ieejne, see lat sikj nich vebettren. See räakjent daut Beese nich too. Ieeschte Korinta, Kapitel 11, Varsch 13 bat 16. Daut nan se emma daut Hauptbedakjunk-Kapitel. Waut haft daut to doonen met dise Varschen hia? Wiels dit rät von de Leew, von de Anerkennung. Woo see sikj vehoolen deit. Woo de Fru sikj saul vehoolen. Soo Varsch 13 bat 16. Beuadeelt en junt selfst, auf et aunstendich es, daut eene Fru onbedakjt ver Gott bät, ooda lieet junt nich uk de Natua, daut wan een Maun lange Hoa haft, daut es eene Onea fa am. Wan oba eene Fru lange Hoa haft, es ar daut eene Ea, wiels de Hoa sent ar jejäft fa eene Dakjunk. Wan oba irjentwäa denkjt, striederisch to sennen, wie haben nich soone Jewanheit, uk nich Gott siene Jemeenten. Un dan Varsch 18: Wiels ieeschtens, wan jie toopkomen en de Jemeent, hia ekj daut doa Spoolungen mank junt sent, un toom Deel jleew ekj daut. Soo, Ieeschte Korinta 14, Varsch 33: Wiels Gott es nich een Gott von Onordnunk, oba von Fräd, soo aus en aul de Jemeenten von de Heilje. June Frues lot stell sennen en de Jemeenten, wiels daut es an nich erlaubt to räden, oba unjadon to sennen, soo aus uk daut Jesaz sajcht. Wan see oba waut lieren wellen, dan sellen see tus äare Mana froagen, wiels daut es eene Schaund fa Frues en de Jemeent to räden. Soo, dit es gaunz bat Varsch 40. Ooda es Gott sien Wuat von junt jekomen, ooda es daut auleen no junt jekomen? En Ordnunk saul et toogonen. Gott es een Gott von Ordnunk. Un Gott haft eene Ordnunk jemoakt. Frues, dee sellen nich Prädjasch sennen, dee sellen nich äwa een Maunsmensch enne Kjoakj sennen, oba unjadon to sennen, soo aus uk daut Jesaz sajcht. Frues kjennen woarlich met aundre Frues räden enne Kjoakj. Daut es nich, daut dee nich een Wuat kjennen enne Kjoakj sajen. Daut es nich, waut daut meent, daut dee kjennen woarlich vetalen un spazieren, daut es daut. Oba waut dee nich sellen, es äwa aundre Mana harschen. Äwa aundre Mana enne Kjoakj, soo aus Eltestasch sennen, ooda soo aus Prädja sennen, ooda soo aus Diakonen sennen, un aul soont, daut es soo schod, un daut sitt, oba daut fangt mank dietsche Menschen uk aun dolla. Soo ekj well wada sajen daut dise Fru, wua Gott, wua Jesus daut ieeschte no kjeem, daut, waut, wiels see wia oppjestonen worden, dee jinkj nich dee Apostels doa väaprädjen, dee säden, dee säden daut hee, Jesus es oppjestonen. Ekj sach am. Un daut ha wie to aundre uk daut Evangelium metdeelen aus Frues. Daut es fa aulem. Oba doa es een groota Unjascheet aus Prädja sennen, ooda wada aundre Frues lieren. Waut halpen lieren un sajen, waut de Schreft sajcht, waut onse Roll es, aus Frues to sennen. Un dan näakjstens es dit Filippa 4, Varsch 8. Äwajens, Breeda, aules waut woarhauftich, waut ieeboa, waut jerajcht, waut rein, waut leeftolich es, aules met eenem gooden Roop, auf irjenteene Tugent un auf irjenteene Low, doaräwa denkjt no. Goot, de Froag, woo sent diene Jedanken? Waut deist du denkjen derch dän Dach? Waut kjemt aules en Jedanken nenn? Soo, fa waut eena kjikjt, waut eena läst un waut eena hieet. Daut es von waut eenem siene Jedanken vehaundlen. Un du woascht schlajchte Jedanken haben, un du woascht mea goode Jedanken fieren. Reine Jedanken fieren, dee du schwiensche hast. Un dan mott eena kjikjen, waut deist du läsen, waut fa Videos deist du kjikjen, deist du Movies kjikjen un dan. Un dee doonen daut priefen. Filippa 4, Varsch 8 sajcht, hia sajcht Gott, daut wie sellen, waut leeftolich es, aules met eenem gooden Roop, waut rein, waut jerajcht, waut ieeboa, waut woarhauftich es, daut es aul needich. Oba aul daut aundre es nich. Näakjstens es Tweede Tessalonicha 3, Varsch 7. Wiels jie selfst weeten, woo jie ons nofoljen sellen, wiels wie haben ons nich onordentlich mank junt vehoolen. So hia sajcht Paulus, hee un dan waut siene Methalpa sent jewast, Timotäus, wäm emma hee doano haft jehaut, om mettohalpen. Dee han sikj nich onordentlich mank an vehoolen. Dee wieren daut selfst, woo see sikj vehoolen, un dee weeten krakjt, woo see sikj vehoolen sellen. So, soon Väabilt, aus daut, daut von eent un daut wudden kjennen sennen, aus opp woo eena äwen un sträwen wudd sellen. So, näakjstens, so de Leew sieekjt nich sikj selfst. So, Ieeschte Korinta 10, Varsch 24: Kjeena saul sien ieejnet sieekjen, oba een jiedra dän aundren sient. Un dan Varsch 33: Krakjt soo aus ekj aulem un aules to jefaulen sieekj un nich mienen ieejnen Nutzen sieekj, oba väle aundre earen, om daut see jerat woaren. So Paulus deed nich bloos om sikj no daut sieekjen, waut sikj selfst aundeed faulen. Hee deed no daut sieekjen, waut de Jerajchte, rajchtich wia en Jesus Christus to läwen, om daut aundre, om daut see jerat woaren, om daut de aundre de Woarheit wudden kjrieen, de aundre wudden jerat woaren. So, näakjstens es Ieeschte Korinta 12, Varsch 25. Soo daut doa kjeene Spolunk em Kjarpa wia, oba daut de Jlieda eent fa daut aundre äwareen sorjen. Reema 14, Varsch 12 bat 15. Soo woat dan een jiedra von ons Räakjenschoft fa sikj selfst to Gott jäwen. Wie woaren nich Räakjenschoft jäwen fa waut ons eem sien Ehemaun deit. Onse Oabeit es nich sien dän to raden ooda dän bat de Kjoakj to kjrieen ooda sure moaken daut dee deit rajcht un waut du jleefst dee saul rajcht doonen. Eem siene Oabeit es no sikj selfst to kjikjen, wiels eena woat aun jan Dach fa sikj selfst Räakjenschoft jäwen, nich fa eem sien Maun. Eena woat Räakjenschoft jäwen, woo eena es jehuarsom jewast to Gott, woo eena es unjadon jewast to eem sien Ehemaun, en Woarheit un Jerajchtichkjeit, nich en Schlajchtet un Beeset. Doawäajen well wie nich mea eenaunda rechten, oba dit rajcht leewa, daut kjeena sienem Brooda eenen Aunstoos ooda Oajanis jeft. Ekj weet un sie derch dän Harn Jesus secha, daut nuscht aun sikj selfst onrein es, buta fa däm, dee daut fa onrein acht, fa dän es et onrein. So, dit rät von Äten. Paulus sajcht, hee es secha, doa es nuscht onrein. Buta dee, waut wudden een schwakjet Jewessen haben, fa dee wudd et onrein sennen. Wan oba dien Brooda wäajens dien Äten trurich woat, dan waundelst du aul nich no de Leew no. Vedoaw dän nich met dien Äten, fa wäm Christus jestorwen es. So, daut meent nich nu soona, waut dee jleeft, see sent nu een bät bäta aus aule aundre, so doawäajen deit hee nich mea, ooda see nich mea Spakj äten, wiels daut kjemt von Schwien. Daut es nich von waut daut hia rät. Daut rät von soona, waut du werkjlich, nich soona, waut aul lang haft irjent Spakj ooda Schwienfleesch jejäten, oba nu opp eemol hastich, okay, nu es see bäta jeworden, nu deit see nich mea. Daut es nich von waut hia rät. Dit rät hia von, to Israel Tiet, dee deeden Fleesch opfren to äare Jetta, waut see hauden, un dan, wan see daut Fleesch äten, dan wia et soo, wan see äa Aufgott deeden äten. Daut es, woo see dee deeden aunbäden un ieren. Soon Mensch, daut es von waut et rät. Wan du en soon Mensch deist kjanen, waut du ea es un soo gottloos, onrein un to Aufjetta bäden deed un soo daut Fleesch äten deed. To soon Mensch, wan dee dan jleeft, daut es onrein. To soon Mensch es daut, nich soona, waut nu hastich haft, hilt opp met eene Sort Fleesch äten, because dee jleeft, daut es nich mea onrein. Un wie motten nu trigj gonen no een Oolet Tastament un aul dee Jeboten hoolen. Daut es nich von waut et hia rät. Galata haft doa een Deel to sajen, daut wie nich no de oole Torah Law sellen no gonen. Wie sent en de niee Jeboten unja. Un daut es Jebot von Jnod von Jesus Christus. Un dee, aus ekj aul ea hab von jerät, de Jeboten sent soo väl hecha aus waut dee ieescht emol wieren. Ieescht emol kunnen see aundre aunkjikjen un lusten no däm. Oba nu, wan see bloos aundre aunkjikjen un lusten, dan haben see aul dee Ehebräakjen jemoakt em Hoat. Daut es, Matäus Buak deit doa von räden, woo doa deit Jesus doa von räden, woo es ea de Jeboten sent soo, oba nu, aus daut soo steit, sajcht Jesus, nu es daut noch väl strenja. Un daut Jesus daut doaropp säd un doafäa soo strenja mea aun dise niee Jeboten un Jnod, aus wan du aus kjeen Mensch waut daut aul, waut daut kaun. Dee muchten wise sennen, you know, dee kunnen aule Jeboten hoolen, oba kjeen Mensch kaun de niee Jeboten aule hoolen. Daut es toom wiesen, daut wie Menschen kjennen ons selfst nich raden, toom puchen. Daut es to waut Jesus daut, Gott daut haft jedonen. Kjeena woat jerat ut sikj selfst un de goode Woakj. Daut es mau derch Jnod. Un näakjstens es Reema 15, Varsch 1 bat 2. Wie oba, dee Stoakje, sent schullich, de Schwake äare Schwakheiten to droagen un nich ons selfst to jefaulen. Un jieda von ons saul däm Näakjsten jefaulen, toom Gooden, toom Oppbuen. Wan wie wäm kjennen doonen, waut fält opptobuen, daut doonen, nich bloos emma soo sea aun sikj selfst sorjen, waut eenem soo sea needich fälen deit, oba ons Läwen hanjäwen fa Jesus un sträwen un rannen no waut Jesus fa ons haft. Daut es een sea vollkomenet, erfellendet Läwen. Oba soo lang aus eena bloos no sikj selfst kjikjt, waut eena selfst well un waut eenem jankat, daut Läwen haft weinich Senn, wan werkjlich wie Menschen sent doch soo wundascheen un soo wundaväl wieet. Daut Läwen es dan soo ladich, wan eena bloos no sikj selfst kjikjt. Een Mensch waut bloos, hee mott beobachten, een Mensch waut aules bloos fa sikj selfst es, daut meist emma, dee haft soo väl Ontofrädenheit. Daut meist emma vedrisslich, ea ontofräd wäajen soont, ea soont. Dee haft kjeene Fräd. Oba de Frucht von däm Heiljen Jeist es Fräd. Näakjstens es Galata 5, Varsch 13. Wiels jie, Breeda, sent to de Frieheit beroopen, bloos moakt de Frieheit nich to eene Jeläajenheit fa daut Fleesch, oba derch de Leew deent junt unjarenaunda. You know, wie sent frie jemoakt, wie sent kjeene von de Oole Testamenten Jeboten, waut wie sellen hoolen, nich eent. Gott haft ons gaunz frie jemoakt, wie sent frie. Wie sent nu nich mea unja de oole Jeboten, wie sent nu unja de niee. Oba, pauss opp, bloos moakt de Frieheit nich to eene Jeläajenheit fa daut Fleesch. Doa sent soone, Reema Buak rät doa een bät mea von, dee sajen, okay, soo dan woa wie bloos mea sindjen, daut doa kaun mea Jnod bie to komen. Doo nich de Frieheit nämen, waut Gott die jejäft haft, to diene Fleescheslost erfellen. Daut es nich to waut Gott ons Frieheit jejäft haft, ooda Frieheit jäwen deit. Oba derch de Leew deent junt unjarenaunda. Näakjstens es Galata 6, Varsch 1 bat 2. Breeda, wan uk een Mensch en eenem Fäla äwajenomen woat woaren, dan halpt jie, dee jie jeistlich sent, soo eenen trajcht en eenem Jeist von Saunftmoot, un kjikj doabie opp die selfst, daut du nich uk vesocht woascht. Drajcht eena dän aundren siene Lausten, un soo woa jie daut Jesaz von Christus erfellen. Daut jie eena dän aundren halpen droagen, waut to droagen haben, halpen met oppbuen. Soo, näakjstens woa wie dan no de Bibelvarsch gonen, waut doa aunjejäft es, Ieeschte Korinta 10, Varsch 31. Auf jie dan nu äten ooda drinkjen, ooda waut jie doonen, doot aules to Gott siene Iea. Soo, de Apostel Paulus rät hia von aule Tiet, soo hee haft hia von jerät en disen Kapitel von mea Dinja, veschiedne, soo, waut emma du deist, doo daut aula fa Gott siene Iea. Daut eenem sien Ziel, gaunz sien Ziel, aunjewanden Ziel, nich bloos schwoa äwnen Ziel, oba een aunjewanden Ziel. Waut emma wie doonen, daut wie daut aula to Gott siene Iea doonen. Un waut eena äwen deit, un waut eenem sien Jewessen es. Daut hechste Ziel es fa Gott siene Iea un Harlichkjeit, waut eena deit. Oba woo eena sikj vehaundelt, woo eena rät, woo eena läwen deit, waut emma eena deit, woo eena sikj auntrakjt, waut emma eena deit, daut eena aules daut fa Gott siene Iea deit. Soo, Ieeschte Korinta 7, Varsch 34, es noch een Varsch jejäft. Doa es een Unjascheet tweschen eene Ehefru un eene Junkfru. De Onbefriede sorcht fa de Dinja vom Harn, daut see mucht heilich sennen, beides em Kjarpa un em Jeist, oba de Befriede sorcht fa de Dinja von de Welt, woo see äa Maun jefaulen mucht. Okay, so dit rät von een Frumensch, waut nich befriet haft. Dee haft nich aundre, väl aundre Dinja to sorjen. Daut Äten moaken, wauschen, besorjen, oppwauschen, aules daut fa een Maun un fa äare Kjinja. See haft aul daut, dee Oabeit nich. See kaun bloos aun daut schaufen, om fa dän Harn deenen, om heilich, beides, em Kjarpa un em Jeist. So waut aules, waut emma see schauft, es bloos om daut Gottes Rikj wieda halpen to brinjen. Un daut see kaun en irjentwaut aundret doonen, oba eene befriede Fru, dee mott nich bloos een Bedieet sennen aun bie de Kjoakj un waut doa aules oajat, oba en äa eejnet Hus uk. De Menschen doa, dee fält et uk. So, de Befriede sorcht fa de Dinja von de Welt. So, waut woat daut sennen? Waut es daut irjentwaut, waut dien Maun deit, waut hee jlikjt? Jlikjt hee Foatieja opptofixen un dee to vekjeepen? Jlikjt hee feschen foaren, jlikjt hee jäajren foaren? Wan daut rajcht jedonen, daut es nuscht met oajch. Un soo staut en Deel veschiedne Dinja. Jlikjt hee Meeblen to moaken, bloos een bät tus puckren, ooda woo saul daut dan sajen. Irjentwaut aun nate Dinja schaufen. Daut sitt veleicht soo, es veleicht met pralich, oba hee weet krakjt, waut hee doa aules haft un hee schauft doafäa aun. See sorcht fa de Dinja von de Welt. So, daut es aules weltlich, daut es aules waut woat vegonen. Oba daut es waut dien Maun jlikjen deit. So, doo die to lieren, am unjastetten met daut, waut et es, waut hee jlikjt. Daut jeit, daut es nich daut een Dinkj es schlajchta aus daut aundre, wan et to soo irjentwaut nate Dinja kjemt. Jlikjst du soo to näajen, best du soo väl aun de Näajmaschien, daut du väl deist näajen, ooda jlikjst du soo to backen, daut du soo väl backen deist? Ooda waut es daut, waut du soo jlikjen deist, waut du väl deist? Un du woascht et jlikjen, wan dien Maun veleicht nich eensmol doa waut to sajen deit, ooda jäajen daut sajen deit, ooda aul sent daut, well, ekj jlikj krakjt soo aus dien Maun uk, daut uk sajcht, daut du uk vesorjen deist. So, waut emma daut dan uk mucht sennen, waut dien Maun deit. Nich am doa fa utgrenzen, wan et bät pralich sitt. Halp am met daut opptoriemen, wan et fält. Ooda halp am, mau froag am, woo du am met halpen kaust. Sea väl Mana, dee jlikjen daut best, wan äare Frues doa sitten un kjikjen, see schaufen doonen. Doo daut. Vetal doa met am. Driew doa rom met am. Ha goode Jemeenschoft met am doa. So, dise Varsch, ekj saj daut mol läsen, daut, doa haud ekj ieescht jedocht, daut, you know, Gott deit mau rajcht en onse Welt, en dit Läwen hia, en onse Tiet, ons Läwen hia, ons Tostand, woo wie sent. Hee vesorcht om aules. Hee rät von aules en de Schreft. Daut een sajcht, wan et soo needich es, daut, hey, wie doonen de Schreft lieren, studieren, woo et doa aules sajcht, daut rät von aules. Mau rajcht von, un hee deed uk om bekjemmat sennen, waut eenem sien Maun jlikjt. Kolossa 3, Varsch 17. En aules, waut emma jie doonen, em Wuat ooda em Woakj, doot aules em Nomen von Harn Jesus un dankt Gott un däm Voda derch am. So, waut emma du deist, doo daut fa Gott siene Iea. Un dank am doafäa, fa aul daut Goode un Scheene, waut hee die jejäft haft en dit Läwen hia. Un dan Varsch 23, en aules, waut emma jie doonen, doot von Hoaten, aus fa däm Harn un nich fa de Menschen. Waut emma du deist, nich daut bloos fa de Menschen äare Uagen doonen, oba fa Gott. Hee sitt daut aules. Un waut hee deit, fa am veharlichen un fa am to de Iea. So, next es 1. Petrus 4, Varsch 11. Wan irjenteena rät, lot am daut räden aus Gottes Wuat. Wan irjenteena deent, lot am daut doonen ut daut Vemäajen, waut Gott jeft, daut Gott mucht en aules veharlicht woaren derch Jesus Christus, däm jehieet Harlichkjeit un Macht von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen. Jo, am jehieet de Macht un Harlichkjeit fa Eewichkjeit un Eewichkjeit. Amen, amen. Gott es soo wundagoot. Hee es een leeftolja Gott. Too foaken, wan eena woat derch schwoare Tieden gonen, woat eena Gott beschuldjen. Jo, daut es nich Gott siene Schult, wan eena derch schwoare Tieden jeit. Hee es doa, om eenem halpen, eena deit dän Orrajchten beschuldjen. So fa Gott de Iea un Harlichkjeit, waut emma du deist. Bat näakjstemol, välmol dankscheen un Gottes Säajen aula.